নমস্কার ভিউয়ার্স, মি নন্দা সিনহা, হাবিরে স্বাগত জানাউরি বিএমটিভির চাকচা প্রোগ্রাম এহানাত। সো বিএমটিভির তরফেত্ত মোরে মাতানি অসিল যে ইরলপার ভিডিও আহান করে দেনিকা বুলিয়া, হানতে গরমর সময়হান আছে। মানে মি হেইনৌর ইরলপা করেসু, যে ফাত অর, যেসাদে হেইকিরি ইরলপার দেখি পুরা হেইনৌর ইরলপা এতার টেস্টহান অর। যদি কুংগ নাখেয়া থারাই, তাহলে এই হেইনৌর ইরলপা আহান করে ট্রাই করিও, বহুত টেস্টি অর। আর মন করে খা থাইবাই। আর এতার রেসিপিহান মাতানির আগে মি হাবিরে রিকোয়েস্ট করতৌ, যদি আমার যে চ্যানেলগো আছে, বিএম মামাস কিচেন চ্যানেলগো সাবস্ক্রাইব না করিয়া থারাই, তাহলে সাবস্ক্রাইব করে বেলিও। ঔ চ্যানেলগোত হিন্দিলো রেসিপির ভিডিও আছে, আর বিউটি টিপসরও ভিডিও আছে। বারো লগে বিএমটিভি চ্যানেলগো সাবস্ক্রাইব করে বেলিও। হানতে ভিউয়ার্স, এপেই যে হেইনৌ ইরলপা যে আছে, এতা রাধানির যে পদ্ধতিহান আছে, একদম সিম্পল আহান, কোনো কঠিন নাগৈ, যেসাদে আমি অন্য ইরলপা করিয়ার গরে, যে কোনো ইরলপা করিয়ার, ঔসাদেই হেইনৌ ইরলপা রাধানি। মি এপেই কুকারগোত হেইনৌ ইরলপা এতা করতৌ, তুমি খাঙও করে পাররাই। তে এপেই হাবির আগে মি মসুরি ডাইল খানি ধইয়া থসু। মি চারিগো মানুর কা বুলিয়া এতা হঙকরাতে অসু, তুমারতা যত মানুর কা বুলিয়া লাগের, ঔ হিসাবে কম নিয়াম মসুরি ডাইল লো পাররাই। তা ধইয়া মি মসুরি ডাইল খানি থসু এপেই। তার পিছেদে কাচা হেইনৌ যে আছে, কাচা হেইনৌ আগরতা, মিডিয়াম সাইজর কাচা হেইনৌ আগরতা আধা আধি কাপিয়া উগোরে চারি টুকরা করে থসু। তুমারতা মানু হিসাবে কম নিয়াম হেইনৌ লো পাররাই। এর পিছেদে জাল যে আছে, জালর কা বুলিয়া মি মক্সি লসু, সাত আটগো কাচা মক্সি, তুমি জাল হিসাবে মক্সি লো পাররাই। আর যেহেতু মি কুকারগোত তা রাততৌ, মানে মি এবে হিদল লসু, হিদলতা মি কুকারগোত ডালতৌ। মনে অইলে তুমি যে হিদলতা আছে, পুরিয়াও দিয়া পাররাই, লাস্টে যেবাকা হিদল ইরলপা মেত করিয়ার উবাকা। এতা বাদে তুমি আলু দিয়া পাররাই ইরলপা এতাত, বাট মি আলু হবা নাপাউরি হানতে ইরলপাত, উহান মি নাউ ডালুরি। তুমার উপর ডিপেন্ড করে, যদি মনে অয়, তুমি আলু দিয়া পাররাই। হানতে এতা হাবি যে জিনিসহানি আছে, মি কুকারত পানি ফুটি দিয়া হুইসেল লাগাইতৌ, আর পাঁচগো হুইসেল লাগাইতৌ। পানি ফুটিকো দেসু মি, পানি নিয়াম নাউ দিতৌ, আলাদা করে মি গরম পানি করতৌ, যাতে পিছেদে পানিতা মিক্স করে পারমু তা বুলিয়া। আগেত্ত নিয়াম কুকারত পানি নাউ দিতৌ মি। পিছেদে হাবি জিনিসহানি কুকারর ভিতরে দিয়া পিছে পানি ফুটি দিয়া হুইসেল লাগাইলু পাঁচগো। বরাক প্রপার্টিজ, এপেই কম দামে হব্বা হব্বা জাগা পানা একরের। এপেই জাগা লনা বারো বেসানির কাম চলের। শিলচর বাইপাস রোড, চেংকুরি রোড, ন্যাশনাল হাইওয়ে, লিংক রোড, আইজল রোড, কাঠাল রোড, বিবেকানন্দ রোড, নিউ ভগতপুর, শিলচরগর টাউনগর ভিতরে বারো আর আর ফামে হব্বা হব্বা জাগা কম দামে পানা একরের। রেডিমেড গরৌ এপেই পানা একরের। আজিয়ারকাই যোগাযোগ করিক বরাক প্রপার্টিজ। কোনো গিরিগিথানিয়ে নিজর জাগা বা গর বেসানি মনেইলেও এ নম্বরে যোগাযোগ করিক। আমি হব্বা কাস্টমার তরাক করে পৌইতাঙাই। আজিয়ারকাই যোগাযোগ করিক বরাক প্রপার্টিজ, শিলচর। পিছেদে হুইসেল লাগানির পিছেদে হাবি সাবা উতা ফরসাহাত নিকালিয়া গ্লাস আগলো মেত করলু। সেইম উসাদে, যেসাদে আমি অন্য যে ইরলপা করিয়ার গরে ঔসাদেই মেত করানি। পিছে মি সসপ্যানহাত পানি গরম করেসু, জলর কা বুলিয়া ইরলপাত ডালানিকা, বারো কুকারগোত যেতা পানি ফুটি লেমুইয়া আছে, সাবা উতাত্ত জল খানি লেমুইয়া আছে। এম যে আমাতে ইরলপা যে মেত করিয়া লইল, এতাত মি কুকারগর যে পানি আছিল, যেতা জল আছিল উতা ডালিলু। মিক্স করিয়া চাউরি যে খানি মতা ইরলপা এতা খানি আঠা আঠা লাগের। তে আগেত্ত পানি নাউ ডালানি, আন্দাজ হিসাবে ডালানি পানিতা। তে ইরলপা যেতা থার উতা খানি জল অইলে ফাত অর, আঠা অইলে ফাত নাপাউরি। হানতে হাবিরতা টেস্ট আলাদা, মি খানি জল জল ফাত পাউরি, হাবিও জল জল ফাত পা থাইবাই, কোনো কোনো ফাত নাপা থাইবাই। মানে মি কিয়া করি আলাদা করে সসপ্যানগোত পানি গরম করিয়া থসিলু, মি পানি উতা তাত অ্যাড করতৌ। আন্দাজ মতো অ্যাড করিয়া মতা লাগিল যে হাই মতা এতা ঠিক আছে, এতাহান জল ঠিক আছে। এতার পিছেদে মি নুন ডালতৌ, আন্দাজ মতো নুন ডালিয়া হব্বাকো মিক্স করতৌ। বাস, এসাদে লইলে আমার ইরলপাহান রেডি অইল, হেইনৌ ইরলপাহান। যেসাদে হেইকিরি ইরলপা থার, যেসাদে টেস্টহান অর একদম উসাদেই হেইনৌর ইরলপার টেস্টহানৌ উসাদেই অর। তুমি গরে নিশ্চয় ট্রাই করিও গরমির সময়ত। আর মোরে কমেন্ট বক্সে বাগিও যে ইরলপা যে আছে, হেইনৌ ইরলপা কিসাদে লাগিল তুমারতা। সাই করিয়া আজি মি দুপুরে লাঞ্চে হেইনৌ ইরলপা করেসিলু, উতা বাদে বড়া বাজেসিলু। বারো গরেত্ত আমার যে মা আছে, আমার শাশুমাই হুকাং আলু যেতা আছে, আলু দিয়া পেঠা দেসিলি, হানতে হুকাং আলু তালো ভাজা করে দেসিলু। বারো সালাড খানি কাপিলু। এসাদে মোর যে দুপুরর যে লাঞ্চ আছিল, উতা রাধিয়া লইল, সিম্পল, ইজি অ্যান্ড ফটাফট। হানতে ভিউয়ার্স, যদি ভিডিওহান হবা পেয়া থারাই, তাহলে লাইক অ্যান্ড শেয়ার করে দিও। লগে মোর যে বিএম মামাস কিচেন চ্যানেলগো যেগো আছে, উগো সাবস্ক্রাইব করে দিও। উগোত তুমি মেলাগো ভিডিওস পেইতারাই হিন্দিলো।